Wiels, wan wie läsen dan en Matäus 12, Varsch 43 derch 45, doa sajcht Jesus, wan de schwiensche Jeist ut dän Mensch rut foat, dan jeit hee derch drieeje Städen, sajcht Jesus, un dee sieekjt no Ru un dee finjt oba kjeene Ru. Un dan jeit hee trigj no sien Hus, von wua hee jekomen es. De Mensch sien Hoat. Von doa, wua hee jekomen es, un dan finjt hee daut ladich. Dee finjt daut utjefäajt, utjereinicht, utjestroomt, oba ladich. Un dan sajcht Jesus, dan jeit hee han un dan holt hee sikj säwen Jeista, waut oaja sent aus hee selfst. Dan komen dee en dän Mensch sien Hoat nenn un wonen doabennen. Un dan woat et met dän Mensch oaja aus daut verhäa wia. Na, waut dan nu? Well, hia es waut wie motten doonen. Wan wie en Lukas Kapitel 11, Varsch 13 läsen, doa finj wie daut kloa jeschräwen, daut Jesus sajcht, Gott woat sienen Heiljen Jeist jäwen, dee waut am doa aunbäden doonen. Okay. Dee waut am doa aunbäden doonen. En Johanes 1, Varsch 12 sajcht, woo väle am oba oppneemen, dee jeef hee Macht, Gottes Kjinja to woaren. Un en ieeschte Korinta 6, Varsch 19 finj wie jeschräwen, daut wie sent een Tempel fa dän Heiljen Jeist, dee waut en ons es. Un wie jehieren nich mea to ons selfst. Oba wie sent met Jesus sien dieret Bloot jekoft, soo wie jehieren to am. Soo doa kjenn wie aun vestonen, doa kjenn wie aun vestonen, wan wie en Lukas 11:13 kjikjen, daut wie Gott motten bäden om dän Heiljen Jeist, un en Johanes 1:12, daut wie dän sellen oppnämen, daut wie dan kjennen Gott siene Kjinja woaren, en ieeschte Korinta 6:19 un 20, daut de Jeist saul en ons wonen, daut wie een Tempel sent fa dän Heiljen Jeist. Soo, wan Gott sajcht, hee woat ons dän jäwen, wan wie am doa aunbäden doonen, dan deit hee daut. Daut es een Jeschenkj von Gott. Oba hee woat am nich en ons Hoat nenn woaren met Jewault. Wie motten de Däa opmoaken, wie motten am nenn kjrieen. Un dan ha wie nich mea een ladjet Hoat, dan ha wie dän Heiljen Jeist en ons Hoat. Soo nu, wan de beese, de schwiensche Jeist trigjkjemt no sien Hus, ooda waut hee jleeft sien Hus es, nu es daut nich mea ladich, oba nu es daut voll von däm Heiljen Jeist. Nu, wan hee doa nenn kjikjen deit un woat en, daut de Heilje Jeist bennen, un äwa däm haft hee kjeene Krauft, dan kaun hee nuscht met dän Mensch aunfangen. Dee kaun am vesieekjen, oba dee kaun am nuscht moaken doonen. Soo daut finj wie en ieeschte Johanes 5:18 ooda 19 jeschräwen, daut wan wie von Gott jebuaren sent, dan doo wie nich sindjen, nich mootwellich sindjen. Oba dan doo wie ons bewoaren un de beese Jeist, de Oaja sajcht daut, de beese Jeist, dee kaun ons nich auntausten. Okay? Soo nu sent wie wadajebuaren. Nu es daut von waut sea schwienschet, onreinet, nu es daut nu waut gaunz reinet, vollstendjet jeworden, waut wua de Heilje Jeist bennen es. Daut es eene Wadajeburt, daut es waut Nieet, soo nie jebuaren sent wie dan, derch dän Heiljen Jeist. Un wie finjen, de Schreftstäd felt mie nu nich hastich bie, wie finjen jeschräwen, nuscht woat nom Himmel foaren, waut nich ieescht vom Himmel jekomen es. Aulsoo, wan wie nu nich dän Heiljen Jeist en ons han, dan kjenn wie nich nom Himmel. Oba wan de Heilje Jeist ieescht en ons es, dan ha wie waut, waut vom Himmel jekomen es, en ons, un dan kjenn wie doa uk han. Soo dan sent wie nu oppem Wajch nom Himmel. Oba de Soton es uk aun dit Sied. Dee es aun beid Sieden, oba besonda hia uk. Un dee prooft ons to vedreien, dee prooft ons to veleiden. Vesieekjen kaun dee ons, oba dee kaun ons nuscht moaken doonen, daut woa wie nich vejäten. Soo, wan wie hia nu veleiden komen, dan deit dee ons vesieekjen. De Soton weet waut onse weak spots sent, onse schwake Städen, un doa prooft hee ons dan to vesieekjen. Un dan een Dach, dan ha wie veleicht irjentwua een Fäla jemoakt, dan ha wie veleicht waut oajch jedonen. Un dan ha wie hia een Toks hia en ons Hoat. Oba de Heilje Jeist velat nich fuaz, oba dee deit ons denkjen halpen. Eendrachtich. Ieescht deit hee ons denkjen halpen, doo daut leewa nich. Opp eemol dan sent wie to schwak un dan doo wie daut doch. Un dan ha wie hia wada een schwienschet Toks bennen. Un waut de Soton dan jleicht to doonen es, wan du eemol hast een Fäla jemoakt, dan prooft hee die to sajen, nä, kjikj mol, du best noch nuscht bätra Mensch aus du ieescht wieescht. Du hast noch nuscht bäta jedonen, du best noch emma een Sinda. Un dan sajcht hee, nu kaust du hia hangonen, gaunz hia fresch aunfangen, nu kaust du dise Sind aula noch eemol no Jesus brinjen, froagen no Vejäwunk, un daut uk noch froagen no Vejäwunk, kaust du gaunz unjen fresch aunfangen. Oba wan daut soo wia, dan wudd wie bloos haustich gaunz mootloos woaren, nich soo? Oba daut es nich Woarheit. De Soton es een Läajna. Wan wie läsen dan en Jesaja 43, doa finj wie daut, daut Jesus sajcht, hee woat onse Sinden tiljen, hee woat dee wajchnämen, om sien selwen. Un hee woat doa niemols mea aun denkjen. Un en dän näakjsten Kapitel 44, Kapitel 44, doa finj wie een Varsch jeschräwen, dee sajcht, hee woat onse Sinden von ons wajch, onse Fäla von ons wajch, soo aus eene Wolkj. Un onse Sinden, dee woaren vegonen soo aus de Näwel. Wan wie aun denkjen, wan et noch mol näwlich es, sea, kjenn wie meist nich seenen, nich? Sea diesta kjemt et, es et fäl. Oba wan dee Näwel es wajch es, dee kjemt kjeenmol trigj. Doa woat veleicht een frescha komen. Oba dee Näwel, waut doa dän Dach jewast es, dee woat niemols trigjkomen. Krakjt soo es et met Sinden. Doawäajen sajcht hee, soo aus de Näwel, soo woat hee onse Sinden vejäwen. Aulsoo, Jesus denkjt nich mea aun onse Sinden, dee sent wajch, soo aus de Näwel veschwungen es. Un je mea, sajcht et en Micha Kapitel 7, Varsch 19, un en Psalm 103, doa sajcht hee, soo wiet aus de Morjes vom Owent auf es, soo wiet sent onse Sinden von ons wajch. Aulsoo, dee kjenn wie ons aulmäajlich trigjholen, dee waut wie hia no Jesus jebrocht haben. Oba dise eene, yes, hia mott wie waut met doonen. Oba dan sajcht de Soton, na jo, dan mott trigj nom Kjriez. Du motst dee äwareen moaken. Un dan soo bloos secha moaken, daut dise vejäft sent. Nä, nich secha moaken. Dise sent vejäft, dee sent wajch, dee sent gone. Un ekj saj, nich mol hia trigj nom Kjriez. Wiels wan du jiedatsmol west hia nom Kjriez gonen, trigj dise Wajch, wan du hast een Fäla jemoakt, dan jeist du die hia bloos enne Rund. No, du hast dän Heiljen Jeist met, daut mott wie aun denkjen hoolen. Du hast dän Heiljen Jeist nu met, wan du hia velenjd jeist, du hast een Fäla jemoakt, du frajchst am om Vejäwunk. Un wan du hast wäm wee jedonen, dan jeist du am uk froagen om Vejäwunk. Un dan latst de Sach doa lijen un denkjst doaraun, Jesus haft die uk vejäft. Un dan jeist wieda. Wan du fresch Fäla moakst, dan es daut krakjt soo. Dan frajchst wada no Vejäwunk un latst de Sach doa lijen. Schlapt de Sach nich noch lang hinjaraun. Daut brinjt die bloos rauf, daut moakt die mootloos. Oba dan soo wieda. Aus en Matäus 24, 13 sajcht, wäa doa woat faustholen bat aum Enj, dee woat seelich woaren. Jesus sajcht, hee es de Wajch, de Woarheit un daut Läwen, kjeena kjemt nom Voda aus bloos derch am. Soo, dise gaunze Sachen, waut wie hia doonen sellen, daut kjenn wie derch Jesus Christus auleen doonen. Jo, eenjemol fält ons doa aun een Seelsorja, waut ons doamet halpen deit. Un daut es uk nich framd. Wiels Jesus, dee brukt to dee Tiet, waut hee opp Ieed wia, brukt hee uk Menschen toom am halpen. Wan wie denkjen aun, waut see Lazarus oppwakjen deed, waut säd hee? Hee säd to de Menschen, waut doa wieren, nämt dän Steen von dän Grauf wajch. Un dan säd hee, wiels dee daut ieescht jedonen hauden, dan säd hee to Lazarus, nu komm rut. Un Lazarus stunt opp. Hee wudd je krakjt soo leicht han kunt sajen to dän Steen, move dee wajch. Un dan Lazarus rutroopen. Oba no, hee säd to de Menschen, waut doa met am wieren, see sullen dän Steen wajch, un dan roopt hee am rut. Krakjt soo finj wie aundre Städen, wua Jesus Menschen heelen deed, oba aundre Menschen hauden dise Kranke no am jebrocht. Aulsoo, Jesus haft dan uk eenjemol Menschen jebrukt. Daut es nich oajch, wan wie no wäm gonen, froagen no Help. Toom ons doa derchleiden, toom ons daut erkjlären, woo daut met de Sach schaufen deit. Aulsoo, daut es soo aus ekj daut rutkjrieen doo ut dise Schreftstäden, woo wie motten ieescht de Bekjierunk, dee mott wie selfst, met Jesus siene Help, oba met de Bekjierunk, dee mott wie doonen. Wie motten komen un froagen no Vejäwunk un de Sachen dan uk loosloten. Un wie motten ons selfst vejäwen. Un dan de woare Jeburt, daut es een Jeschenkj von Gott. Dän bruck wie bloos no froagen un hee woat ons daut jäwen. Aulsoo, daut es, woo wie daut vestonen doonen. Un ekj wudd jieda eenem een jesäajenden Dach wenschen. Un hopen, daut väle kjennen jerat woaren derch dit korte Video. Daut et kaun een Säajen sennen fa väle. Mucht Gott met